Hi, a'hneiv duqv buangh taux mbuo yietc zuangx muoz-doic Iu-Mienh yiem naaiv Facebook oc. Ih hnoi norm video naaiv yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh mv diuh norm biouv naaiv oc. Norm biouv naaiv mbuo heuc zoux biouv-nzimh. Yiem wuov giemh nyei biouv-nzimh wuov, zinh ndaangc yie maaih camv norm video yie ziux yiem guaaic YouTube dongh norm biouv-nzimh naaiv nor wuov, mbuo muoz-doic haaix dauh zungv maaih deix mbuo duqv buatc nyei oc, maaih deix maiv gaengh buatc. Gorngv taux haaix dauh mbuo oix mangc oix hiuv duqv dongh mv diuh norm biouv naaiv ninh zoux duqv haaix nyungc ndie, hiuv duqv gaux nor meih mbuo zatv ndau guaaic wuov, yie an zengv ndau guaaic Facebook dongh maaih ninh maaih zipv link wuov, ninh dorh bieqc yie nyei YouTube wuov nor meih mbuo mangc naaic nor meih mbuo hiuv duqv deix oc. Naaiv hitv ih hnoi naaiv yie puix diqv dien nor yie ziux daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo caux yie mangc diqv dien oc. Naaiv yie mbuo heuc zoux biouv-nzimh. Beiv duqv mbuo mangc duqv zien nyei fai? Mv deix se mbuo heuc zoux biouv-nzimh oc mbuo muoz-doic. Biouv-nzimh ndau wuov, yiem wuov giemh nyei biouv-nzimh wuov. Dongh mv diuh naaiv zinh ndaangc yie zungv ziux bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo hiuv duqv wuov, se gorngv ninh tengx duqv mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc ndie. Gorngv haaix ninh mbiev mbuo mbiev kaav fai fungc deix nor, nor wuov yie zungv gorngv nyei aqv. Ih hnoi naaiv yie ca'lengc yie aengx gorngv ziux yie zorqv cuotv daaih puix, aengx zuiz bun mienh muoz-doic nor yie gorngv daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo aengx hiuv duqv deix. Wuov mv diuh se naaiv mbuo mangc naaiv, yaac mv zeiz mbuo nyei biouv-nzimh mbuo nyanc gaam wuov yaac mv zeiz oc. Mv diuh se ninh se let's say sepv, youc sui youc sepv nyei. Nor mbuo taux ziangh hoc ninh yangh nor mbuo mingh haav daaih hnoi deix paaix, banh ziex maengx ziex maengx deix se mbuo dorh daaih puix nqaai daaih liouh zengv zoux ndie. Ih hnoi naaiv yie dorh taux mbuo muoz-doic hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se ninh zoux duqv haaix nyungc ndie oc. Yie ca'lengc gorngv qiex daaih bun mbuo yietc zuangx mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei gorngv taux mbuo muoz-doic oc, haaix dauh wuov mbuo nyei haic mbuo nyei ga'sie zungx nor, mbuo nongc naaiv biouv-nzimh, mbuo nongc naaiv biouv-nzimh nqaai dorh daaih buov daaih hopv oc. Yietc hnoi mbuo hopv i taux buo nzunc oc. Mbuo gunv hopv, yietc hnoi mbuo buov yiem 10 nqaam taux wuov 10 nqaam. Yietc hnoi mbuo buov yiem 10 nqaam taux 15 nqaam daaih mbuo nongc dongh diuh naaiv. Mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc yiem yietc hnoi. Liuz aengx nyic daaih nyei doix taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo gorngv mbuo maaih hmei yiem wuov nziaamv oc. Mbuo maaih hmei mbuo yiem wuov nziaamv nor mbuo hnoi deix naaiv mbuo guei hnangv nor deix nongc naaiv ga'naaiv nqaai. Mbuo zorpc zengv wuov mbuo nyei hmei oc, zorpc zengv hmei ziqv. Mbuo mv zorpc hmei mbiutc, mbuo zorpc hmei ziqv dorh daaih zouv daaih, zouv daaih aengx an diqv dien ndau wuov dorngh nor, an dien dorngh nor mbuo dorh daaih nyanc. Mbuo daaih nyanc nor yietc hnoi mbuo nyanc camv nzunc nyei hnangv nor deix. Gorngv taux mbuo dauh muoz-doic mbuo maaih hmei yiem nziaamv nor mbuo maiv guei dingc se yietc hnoi mbuo nongc ba'ziex nzunc. Mbuo gunv hnangv nor deix zoux daaih se ninh nyanc ninh yaac yaauc. Liuz aqv, aengx deix faam nyei, haaix dauh muoz-doic mbuo nyei nziaamv hlang oc, mv diuh naaiv. Haaix dauh muoz-doic mbuo nyei nziaamv hlang nor mbuo zorqv hnoi deix naaiv mbuo aengx cauv daaih. Mbuo cauv bun ninh cauv zieqv, cauv zieqv daaih guov se duqv cauv lauz. Mbuo liuz aqv mbuo zoux mbuo nyinz muonc daaih, se zorqv wuom, zorqv wuom mbueix daaih an zengv se mbuo niuv zieqv zietc nyei. Mbuo niuv zieqv zietc nyei se liuz cuotv liuz 20 buon zong oc, mbuo gorngv 20 minute haaix nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv naanc zien. Nor mbuo dorh daaih hopv aqv. Mbuo daaih hopv nor se ninh se tengx duqv mbuo naaic se mbuo nyei nziaamv hlang. Meih mbuo maiv sienx meih mbuo gunv seix seix liuz nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Hiuv duqv se ninh se za'gengh se fungc deix norm yaauc dangh. Liuz aqv, aengx deix feix nyei, doix taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo gorngv mbuo nyanc hopv maiv kuv orqc. Mbuo nyanc hopv maiv kuv, nyanc hopv ninh yaac mv benx nor, mbuo dorh naaiv daaih, mbuo daaih ziemx diuv daaih se hopv. Mbuo ziemx diuv yietc hei nor, mbuo ziouc dorh daaih hopv duqv aqv. Yietc hnoi mbuo hopv i nzunc, yietc nzunc mbuo hopv i zanv dorn hnangv. Mbuo i zanv dorn mbuo dorh daaih, haaix zanc mbuo lungh ndorm naaiv caux zengv wuov lungh hmuangx, lungh ndorm caux lungh hmuangx mbuo hopv i duonx, yietc duonx mbuo hopv i zanv dorn nor se ninh se tengx duqv mbuo nyanc hnaangx kuv. Mbuo gunv hopv lauh hopv yuonh deix nor ninh tengx mbuo nyanc hnaangx kuv. Liuz aqv, aengx maaih yietc diuh, mv diuh naaiv se wuov gorngv taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo nyei, mienh gorngv mbuo nyei hmei yiem wuov hlan, hmei zorpc zuqc hlan oc. Mbuo zorqv naaiv daaih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo dorh naaiv buov hopv. Liuz aengx maaih yietc diuh mbuo gorngv taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo gorngv mbuo buoz-zorng, mbuo a'kangv cuotv mbiutc wuom, caux zengv mbuo buoz zingh, mbuo cuotv wuom-mueic wuov, mbuo mv haih fungc zoux duqv ninh ndutv nor mbuo dorh naaiv daaih, mbuo dorh naaiv daaih bun ninh mbuo hopv. Mbuo gunv zoux daaih buov wuom daaih hopv. Liuz aqv, aengx caux zengv yietc diuh ndau wuov mbuo mienh gorngv mbuo nyei yiez mbiouh mun oc. Mbuo nyei yiez mbiouh mun mbuo yaac nongc dongh mv diuh naaiv. Naaiv ninh mbuo mangc duqv zien, nzuqc baav nziex ninh mv naanc zien bei. Mbuo nyei yiez mbiouh mun mbuo yaac dorh diuh daaih ninh tengx mbuo hopv, tengx mbuo zoux duqv naaic yiez mbiouh longx. Gorngv taux haaix dauh nyei yiez mbiouh mun nor mbuo dorh diuh daaih mbuo aengx, mbuo buov daaih aengx zorpc duqv dien mbuo wuov dorngx, ndau wuov mueiz-dorngh oc. Mbuo nyei muoz-doic mueiz-dorngh maaih mueiz-dorngh nor mbuo zorqv daaih zorpc zengv nor ninh tengx duqv mbuo. Liuz aqv, aengx caux zengv yietc diuh nor mbuo gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo mingh bungx yiez daaih buatc naaic wuov yiez ninh baeqc nyei, hnangv nor wuov, maaih hnangv wuov nongc nor, meih mbuo dorh diuh daaih nongc, ninh yaac la'sic yaauc. Liuz aqv, aengx caux zengv yietc diuh wuov gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo nyei mienh gorngv mbuo kangv cuotv hanc oc. Kangv cuotv hanc nor se mbuo yietc dorh diuh daaih, yietc dorh diuh daaih ninh yaac yaauc. Liuz aqv, aengx caux zengv mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo buo gormx maiv duqv nor ninh yaac nongc duqv diuh ninh la'sic yaauc naaiv oc. Diuh naaiv, liuz aengx maaih yietc diuh ninh la'sic nongc jienv haaix dauh gorngv taux mbuo ba'laqc hnopv cung nor mbuo yaac dorh diuh daaih, mbuo buov daaih zorpc zengv mueiz-dorngh mbuo daaih hopv ninh yaac yaauc. Weic zuqc diuh naaiv ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nyei nor yie oix gorngv daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo hiuv duqv se diuh naaiv se ninh se zoux duqv nyungc. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei aqv, guonv nor zungv lauh daaih, hnoi lauh hnyangx ndaauv wuov deix video clip wuov ninh zungv aengx ziex mingh nor, nqaang daaih deix muoz-doic meih mbuo maiv buatc nor meih mbuo maiv hiuv duqv aqv. Nor hnangv nor deix yie cingx daaih aengx oix zoux daaih an zengv naaiv daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv se ninh se fungc deix norm nongc zoux haaix nyungc ndie oc. Nzuqc baav mbuo muoz-doic nyei dorngx maaih nyei mv guonv nor meih mbuo maiv haih nongc. Qangv dongh zinh ndaangc yie gorngv wuov oc, maaih deix muoz-doic mbuo yiem haaix nyungc guoqv wuov ninh mbuo gorngv dongh wuov deix biouv-nzimh, wuov deix biouv-nzimh nor maiv zeiz dongh setv, setv nor se ninh aengx ganh nyungc nyanc kuv nyei. Aengx dongh deix naaiv yie mbuo maiv gaengh buatc ziex hnangv norm dorngx maaih, kungx duqv naaiv Việt Nam dorngx oc. Việt Nam dorngx nor yiem naaiv Lai Châu naaic, Lào Cai nziex ndiev, Yên Bái ndiev, Vĩnh Phúc ndiev, ninh mbuo dongh mv deix naaiv ninh zungv maaih yaauc nyei. Aengx cuotv liuz nor se beiv duqv hnangv norm dorngx maaih nor yie maiv hiuv duqv. Gorngv taux mbuo nyei dorngx, mbuo nyei muoz-doic nyei dorngx maaih nyei nor meih mbuo zungv mingh zorqv, mingh lorz, mingh gaeqv, mingh maaiz dongh mv diuh biouv-nzimh daaih se liouh daaih. Meih mbuo gunv maaiz ga'naaiv nyiemz daaih, puix daaih mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Mv zeiz nor mbuo mingh haaix lauh lorz zuqc ga'naaiv nqaai daaih nor meih mbuo maiv hiuv duqv. Nzuqc baav mienh muoz-doic mienh mbuo, ninh mbuo zorpc haaix nyungc biouv fai haaix nyungc ndie nor mbuo mangc maiv duqv zien nor mbuo zieqv maiv duqv. Liuz gunv maaiz ga'naaiv nyiemz daaih, mbuo dorh nzuonx daaih mbuo ganh paaiv daaih hngaqv daaih, liuz mbuo puix nqaai daaih, taux ziangh hoc qiemx zuqc nongc nor mbuo ziouc nongc. Liuz aengx gorngv taux wuov mbuo haaix dauh oix mienh gox mienh naaic, a'cangv dongh yie gorngv dongh mbuo gauh gong naaiv, mbuo gauh gong naaiv wuov, gorngv taux nzuqc baav yie gorngv daaih ninh aengx maiv nangc nzengc dongh mv diuh, dongh mv zungh biouv-nzimh, norm biouv-nzimh nyei biouv naaiv. Nzuqc baav yie gorngv daaih ninh horpc aengx maiv nangc nzengc ninh nyei jaax-zinh nor haaix nor meih mbuo kaaix muoz-doic haaix dauh mbuo hiuv duqv, mbuo duqv nongc jiex dongh norm biouv-nzimh, dongh norm biouv-nzimh nyei biouv naaiv nor meih mbuo aengx caan jaa deix aengx fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev daaih bun yietc zuangx muoz-doic mbuo aengx duqv hiuv duqv, se hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv se ninh se nongc zoux duqv haaix nyungc haaix nyungc ndie orqc. Mbuo nzuqc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei guonv mbuo maiv hiuv duqv. Mbuo naaiv Iu-Mienh se camv buonc se mbuo ndiqv zuqc ndie, mbuo caaiv zuqc ndie, caaiv zengv ndie jiex mingh guonv nor mbuo maiv hiuv duqv. Nor weic zuqc hnangv nor deix nor yie oix hiuv duqv haaix nyungc yie ziux cuotv daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv mbuo duqv nongc orqc. Yie maiv liouh. Nzuqc baav maaih deix yie maiv hiuv duqv yie aengx mingh wuov zuqc lorz sou daaih mangc kuaai wuov janx-morc nyei sou ninh mbuo fungc deix nor gorngv dongh haaix diuh se nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc nor yie oix kuaai daaih aengx mingh lorz daaih an zengv naaiv bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo Iu-Mienh mbuo duqv hiuv duqv mbuo duqv nongc liuz daaih mbuo ganh buov weic duqv mbuo nyei buonv-sin orqc. Nor se yie zungv laengz zingh taux mbuo yietc zuangx muoz-doic haaix dauh hiuv duqv nyei nor meih mbuo aengx zien zien nyei caan jaa deix fiev nzaangc an zengv ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yietc zuangx muoz-doic mbuo aengx hiuv duqv oc. Liuz aqv, aengx haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo aengx mv duqv korv-fiqv zatv yietc norm buoz-ndoqv nyei ndau wuov ndau video ga'ndiev maaih ninh maaih zunv dorngx zatv wuov. Liuz aqv, aengx caux zengv aengx share ndau maaih norm dorngx orqc, share norm video wuov meih mbuo zien zien nyei tengx yie share daaih bun caux mienh muoz deix mbuo aengx duqv hiuv duqv. Liuz aqv, aengx mv duqv la'kuqv oc. Mv duqv zoux kaqv jangx nor meih mbuo aengx subscribe zengv nor meih dorngx nzangc siqv wuov, ndau ga'ndiev wuov, subscribe zengv nor meih mbuo zatv zengv nor se hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video yaac nor meih mbuo yietc kaaix mbuo muoz-doic mbuo duqv mangc oc. Yietc kaaix liemh nzoih mbuo aengx buangh cangx laanh, tengx laanh. Baac yie nyei dorngx maaih nyei, meih nyei dorngx mv maaih nor meih aengx daaih lorz yie, yie yaac maaih bun meih oc. Baac maaih deix baav dorngx yie nyei dorngx mv maaih, meih nyei dorngx maaih nyei nor, yie aengx mingh tov meih, mingh lorz meih nor meih aengx oix zuqc aengx bun deix yie daaih zoux ndie, zoux ndie nyei gauv nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih muoz-doic. Haaix dauh hiuv duqv nor mbuo oix zuqc laanh share bun laanh, laanh share bun laanh daaih mbuo yaac mv zeiz se tengx mbuo ganh buov mbuo nyei buonv-sin oc, aengx tengx ndau wuov hnyangx-cun muoz-doic mbuo, ndau wuov tengx duqv muoz-doic nor mbuo zungv duqv yietc diuh la'sic kuv sic, la'sic guenx heiv. Yie zungv gorngv mbuox naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc dongh norm video oc. Naaiv ih hnoi yie puix ndie nor yie bangc zengv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo hiuv duqv hnangv. Laengz zingh yietc kaaix muoz-doic mbuo daav mangc. Aengx hitv nor aengx cingv taux muoz-kaaix muoz-doic mbuo aengx maaih ziangh hoc nyei nor meih mbuo aengx tengx yie siev zengv tengx yie zatv nor like buoz-ndoqv nyeiz oc, aengx caux zengv duqv la'kuqv oc, zatv nor wuov subscribe norm video aengx caux zengv share daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh camv. Bye bye.